ইস, বহুত দুঃখর এক বিষয়। শ্রীলঙ্কার সারা প্লেয়ার অসুস্থ, হসপিটাল সিটর মাঝে অ্যাডমিট বর্তমান অবস্থাত। সারা মানষে দোয়া করো তারার লাগি, যত জলদি পারইন অত জলদি বালা অউক্কা। যদি ক্রিকেট খেলাইনও না কুনুদিন, তেবো মোটামুটি বালা অইয়া সুস্থ অইয়া চলাফিরা করউক্কা। কিতা লাগিন ই দুর্ঘটনা অইছে জানো নি? এশিয়া কাপে করাইছে। এশিয়া কাপ খেলানির বাদ থাকি শ্রীলঙ্কার প্লেয়ার সারা সিটর মাঝে অ্যাডমিট। 24টা ঘন্টা তাপ, 1 সেকেন্ডর লাগি ছাড়ে না। ডাক্তরে অখন কুনু উপায় না পাইয়া ডেঙ্গু কইয়া সিটো অ্যাডমিট করি রাখি দিছে। আর এই ঘটনা ঘটাইছে কে জানো নি? ইন্ডিয়ার সিরাজ ভাই। সিরাজ ভাই, ইতা বালা করছো না, এমন বেতালা এক বাঁশ দেওয়া দিছো, শরীলর বেদনায় আর তান তানোর তাপ মোটামুটি 24 ঘন্টা, 1 সেকেন্ডর লাগি ছাড়ে না। কুনু ডাক্তর মোটামুটি আর রইতরা না বাকি শ্রীলঙ্কাত। সারা আরছইন চিকিৎসা করিয়া, বালা করবার লাইন নাই। ঘুরি ফিরিও খালি তারার এক বেমার, খালি তাপ। চোখ মুজিলেও চিক দিয়া উঠইন, ইতা স্বপ্নে খালি তুমারে দেখরা। চউখ বন্ধ করলেউ তখন সিরাজ বল লইয়া দৌড়িয়া আইয়া স্টামও মারবানে, নাকে মুখে মারি দিবো, তারার অউ ডর। বহুত বেতালা এক দুশ্চিন্তাত আর বহুত বেতালা একটা ডর পয়দা অইগেছে ইতার মনর মাঝে। ইতায় মনো কয় লাইফর মাঝে আর ভাই কুনুদিন ক্রিকেটও মনো কয় নাম মনো কয় কাটিলিবা। ক্রিকেট খেলার মনো কয় খেলা মনো কয় আশা বাদ দিলাইছইন, আর মনো কয় খেলাইতা না, ই ফিরা ঘুরছে প্রেশার। আর এই যে ডর হারাইছো, মুল্লা মুন্সির তাবিজ তুবিজ অতা অখন বর্তমানে লইলে মনো কয় সুস্থ অইযিবা, নাঅইলে তারার একটা চিন্তা আর খাব খালি সিরাজ, খালি সিরাজ। কুন বেলা সিরাজ আর আইয়া মারি দিবো ধাক্কা, কুন বেলা সিরাজ আর আইয়া ইটা মারি দিবো। মানে ই ফিল্ডর মাঝে যে হিসাবে আইছইন গেছইন, আইছইন গেছইন, বুঝা গেছে ডিসেন্টারি অইগেছে। ক্রিকেট খেলাইতরা করি বুঝা যায় না, আইতো পেটো কামড়, সিরাজর দৌড় দেখলেও পেটো কামড় মারি দিবো, জানো না, আইয়াও ফালাই দিবো। আর অখন ইতা যাওয়ার বাদেউ ইতার মোটামুটি বেমার ছাড়ের না, তাপ তুপ লইয়া খালি ঘুরিতরা। শরমে তো বারইতো পাররা না, হসপিটালর সিটো গিয়া অ্যাডমিট অইছইন, অখন গাঁও দেশো ঘুরতা বা কিলা। ই যে অপমান করা করছো সিরাজ ভাই, 50 রানো অল উইকেট ডাউন। এক প্লেয়ারে বানাইলায় 150, 200। ইন্ডিয়া টিমর মাঝে ইতা রেকর্ড আছে, একো একো প্লেয়ারর 180, 200 পর্যন্ত টার্গেট, এক নট আউট পর্যন্ত অইযায়। কিন্তু শ্রীলঙ্কা তুমার পাল্লাত 50 রান হাবুগুলিন্তে মিলাইয়া 51ত যাইতে পারছইন না, হুতাই লাইছো। তুমি ইতা বুঝা গেছে ওভারও বোলিং করি ফালাইতরা না, ইতারে মুড়াইয়া ফালাইতরা। বুঝা গেছে তুমি ইতারে মুড়াইয়া কবাডি খেলাইতরা, বুঝা যায় গেছো ছইয়া আইছো, গেছো ছইয়া আইছো। বড় বেতালা খেল দেখাইছো। ই খেলা দেখার বাদে খালি শ্রীলঙ্কা না, হকলর মোটামুটি অলকমর মাঝে খালি বাইরে আর তালু হুকানি শুরু অইয়া আছে। কেনে জানো নি? যতদিন সিরাজ ভাই আছইন ইন্ডিয়া টিমর মাঝে, হকল বেটার তালু হুকাইবো, হকল টিমর তালু হুকাইবো। ডর হামাই গেছে ভিতরে, বলে, "ইগা আইলেও উড়াই দিবো।" রেকর্ড ভাই, আইজ দিল টুকিয়া কইয়ার, বুকুত আত দিয়া। ইন্ডিয়াত, এই ইন্ডিয়ার নাগরিক আর ইন্ডিয়ার আমরা মোটামুটি বাসিন্দা অওয়ার লাগি আইজ খুব গর্বিত। আইজ খুশ, ফুর্তিত এনজয় করতাম। কেনে কও চাই? ইন্ডিয়া টিমর মাঝে ইলা এক প্লেয়ার আছে যে বেটা শ্রীলঙ্কার মাটিত গিয়া, শ্রীলঙ্কাত গিয়া হউ টিমর মানষরে ধুল চাটাকে কাপ লইয়া ইন্ডিয়াত। চাঙ্গে বাঁশ কারে কয়? অউ তারে কয় চাঙ্গে বাঁশ। অউ তারে কয় দমদার। দেখাইছো বেটাগিরি। ইলা কুনু টিম, কুনু রেকর্ড, কুনু দেশে অখন পর্যন্ত ইলা রেকর্ড করতে পারছে না। কিন্তু সিরাজ ভাই, তুমার লাগিন ইন্ডিয়া কিন্তু গর্বিত। সিরাজর লাখান এক প্লেয়ার ইলা যে ইন্ডিয়ার টিমো আছে, মুড়াইছে ধরিয়া। বুঝা গেছে কাপড় চিপের। ইতা ক্রিকেট খেলার না। বুঝা গেছে কাপড় ধোয়াত গেছে, মনো কয় শ্রীলঙ্কাত হাবুগুলিন্তরে মুড়াইয়া থইয়া আইগেছে। অউ অবস্থা। মানে অত শর্টকাট খেলা শেষ করছো। মানষে টিকেট লইয়া বইছে বলে 2-3 ঘন্টা দেখমু বালা। ইতা তো 50-60 মিনিটে শেষ। বুঝা গেছে, গেছো তার অড়াই নাস্তা করছো আর ফিল্ড থাকি ঘুরি আইগেছো। কিতা একটা কামে গেছলা, বাড়িত কাম কাজ থইয়া গেছো, অলা বিজি হিসাবে। মানে ইতা ক্রিকেট করি বুঝা গেছে। ইতারে তুমি বুঝা গেছে, অ্যালাউডও করছো না। আইছো, আও, ফটাফট উবো, আমি ফট করি বল ছাড়ি আর আউট অইবা যাইবা গি। অলা অবস্থা। ইয়া মাবুদ, ইতা অখন 24 ঘন্টা খালি অউ, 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 খালি অলা মাথা ঘুরার। খালি সিরাজ, সিরাজ, কুন বায়দি আইবো, মারি দিবো, কুন বায়দি আইবো, মারি দিবো, অউ ধান্দা তান তানর ভিতরে ডর হামাইছে। দিছো ভাই একটা তান তানরে টেনশন হারাইয়া। ইতা হুরুতা যেন আগে যেন বাঁশর যেন বল বানাইয়া যেন খেলাইতা, বাঁশর মুড়া দি বল, আর কাঠর টুকরা দি ব্যাট বানাইয়া। ইতা তো অলা খেলা অইগেছে, 50 রান তো ইতা তো অলা আমরা হুরু থাকতে খেলাইয়া বানাইলিতাম। শ্রীলঙ্কায় এক জাত বেইজ্জতি, ইয়া গফুর, ইয়া গের গের, ইতা বেইজ্জতি লাইফো কেউ অইছে না। শরমে, শরমে, ইতা তাপ কিছু শরমে উঠিছে, আর সিরাজ ভাইর ডরে। সিরাজ ভাই, যদি পারো তুমি ফোন উন করিয়া যদি কন্ট্যাক্ট করতে পারো, তেউ কইও বলে, "তুমরা ডরাইও না, আমি আইতাম না, অখন বর্তমানে খেলাত আইগেছি, ইলা তুমরার কান্দাত আইয়া তুমরার উপরে রিয়াকশন লইতাম না, তুমরা টেনশন বাদ দিলাও।" তেউ তার বেমার কম, না অইলে ইতা মরি যাইবা। কত জাতর ট্রিটমেন্ট কররা, বালা করবার লাইন নাই। তুমি আবার ফোন করো, তার খবর লও। সিরাজ ইন্ডিয়ার বাঁশ, যে টিম আইবায় বাঁশ খাইবায়, সবর অউলা মোটামুটি দুঃস্বপ্ন বানাইয়া রাখি দিবো, দুঃস্বপ্ন সবর লাগিন। সবে চোখ মুজিলে খালি সিরাজ সিরাজ দেখবায়, মনো রাখি। ইলা টিম, ইলা প্লেয়ার যদি অন্য টিমর লগে খেলাত যায়, সবর অউলা দিয়া আইবো।